ၵူၺ်းၵႃႈ ႁႂ်ႈႁူင်းယႃသတ်း ဢၼ်ပေႃႈထဝ်ႈႁဝ်းဝႆႉပၼ်ၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈယူႇမၼ်ႈၵိုမ်းၵႂႃႇၶၢဝ်းယၢဝ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်းယဝ်ႉဝႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇႁိူဝ်ႈႁိူင်း တွၼ်ႈလိူဝ်ၵဝ်ႇၵူၺ်းၵေႃႈ ပဵင်းပေႃးၸႂ်ယဝ်ႉဝႃႈ။ ယဝ်ႉၼင်ႇၼၼ် ဝူဝ်းတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈတီႈမၼ်းၸၢႆးဝႃႈ သူမီးတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း ၸႂ်ၽိူၵ်ႇသိုၼ်ႈၶဝ်သႂ်။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈသူႁူႉၵႂၢမ်းသတ်း တေႃႇသတ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉ ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းလႆႈ။ ႁႂ်ႈမၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢၼ်ၵႂၢမ်းသူလၢတ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းယဝ်ႉလႃႈ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ဝူဝ်းတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၸၢႆး ႁူႉၵႂၢမ်းသတ်းၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း။ သမ်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသတ်းၼိူဝ်မိူင်းၽီသေတႃႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸၢႆးလႆႈဢုပ်ႇတေႃႇ လႆႈငိၼ်းၵူႈၶေႃႈၵူႈၵႂၢမ်းၵူႈဢၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ တေလၢတ်ႈတေႃႇလႆႈသတ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉၼႆႁႃႉၼႆႉ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ဝူဝ်းတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈၶိုၼ်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်းတီႈၼိူဝ်မိူင်းၽီၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ဢလူဝ်း ငဝ်းထွင်ႇတႃၵဝ် လုၵ်ႈယိင်းတေပဵၼ်ၵူၼ်းမီးဝူတ်ႈယႂ်ႇဝူတ်ႈလူင် တီႈၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ဢိူဝ်ႈၼႃ လုၵ်ႈယိင်းဢိူၺ်း ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၵုင်ႇမုၼ်ၼိူဝ်ႁဝ်း ဢိူဝ်ႈၼႆ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ မႃးဢွၼ်းဝွၼ်းပေႃႈၶဝ်ယူႇတိၵ်းတိၵ်း။ ၸၢႆးၶဝ်ၶဝ်ဢဝ်ၼႃႈပေႃႈ။ ၸၢႆးၸိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ႁၼ်မၼ်းၼၢင်းၸိူဝ်းမၼ်း ယုမ်ႇယမ်တီႈၼႂ်းတူဝ်မၼ်း တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆလႄႈ ပဵင်းပေႃးႁၢၼ်ႉသႂ်ႇလူင်ဝႆႉ။ ပဵၼ်ပီႈဢၢႆႈမၼ်းၼၢင်း ၸင်ႇလႆႈတူပ်းမိုဝ်း ဢိူဝ်ႈ ၵျႃႉတႄႉ ၵျႃႉတႄႉ ၵိုင်ႇပေႃးဝႃႈ ပဵၼ်ၼွင်ႉယိင်းႁၵ်ႉၵဝ်တႄႉႁႄႉ။ ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပေႃးဢမ်ႇယုမ်ႇတီႈၼႂ်းတူဝ်ၸၢႆးၸိူဝ်းမၼ်းၼႆႉ လၢတ်ႈၶီႈလၢတ်ႈပၢႆႇၶိုၼ်ႈမႃးၵူၺ်း။ လုၵ်ႈယိင်းပေႃႈႁဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းတိုၼ်းလႆႈမႃးယူႇဝႃႈ။ မၼ်းလိုမ်းယုမ်ႇယႃႈမႃႉၼၼ်ႉ ဝႃႈမေႃယႃၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၼႆၼၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၼ်ႉ ၸင်ႇလႆႈလႅၼ်ႈဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ သုၵ်ႉသၵ်ႉမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မႃတူဝ်ၼၼ်ႉ ၸုၵ်းဢမ်ႇလႆႈဢိတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်မႆႈၸႂ်တွၼ်ႈတႃႇမႃတူဝ်ၼၼ်ႉတႄႉတႄႉဝႃႈယူႇယဝ်ႉ ၸင်ႇဢွၼ်လႅၼ်ႈၶဝ်ႈမိူဝ်းတၢင်းၼႂ်းၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ်ယူႇ။ တီႈတႄႉမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၽူႈယိင်းၵူၼ်းၸႂ်ႉၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်ပီႈၸၢႆးမၼ်းသင်ႇမႃး ႁႂ်ႈလဵင်ႉယႃႈဢွႆႇပႃမႃၼၼ်ႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ယႃႈယႃၶႃႈသႂ်ႇလူင်းၼမ်ပီၸႂ်ဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ၼႅၼ်ႈၸွမ်းႁၢင်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ မၼ်းလူဝ်ႇပဵၼ်ၼႆလူး မႂ်းၵေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢၢႆႈၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၸႂ်မႃၼၼ်ႉမိူၼ်ၵၼ်။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇသႂ်ႇမႃၼမ်လူးသေၶႃႈ။ ယႃႇပေမႃးတၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်းၶႃႈၶႃႈၼႃႈ လွင်ႈၼႆႉတႄႉ။ တွၼ်ႈတႃႇမႃတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ႈသေပႂ်ႉဝၢၼ်ႇတၢင်းၵိၼ်ယူႇ၊ ၶဝ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇယွမ်းၵိၼ်ႁဵတ်းၼၼ်။ ပေႃႈလုင်းၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်သင်လႄႈ သူဢမ်ႇယွမ်းၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်ဢၼ်ၼႆႉ၊ သင်ၵေႃႈ ၵိၼ်ဢိတ်းသွင်သၢမ်ၵမ်းလူး မႂ်းၵေႃႈ။ သူႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆႉ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ မႃတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးသူၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်တေႁဵတ်းႁၢႆႉသူၼၼ်ႉ ပေႃးသူၵႂႃႇၼႆလႄႈ သုၵ်ႉသၵ်ႉမူတ်းယဝ်ႉဢိူဝ်ႈ။ ၸိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈႁူႉၶေႃႈၵႂၢမ်းတီႈၼိူဝ်ၸႂ်မႃၼၼ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး။ ဢေႃႈ ယႃႇပေမႆႈၸႂ်ၶႃႈၼႃႈ၊ လွင်ႈၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းတေမီးတိုဝ်ႉတၢင်း တွၼ်ႈတႃႇတေယူတ်းယႃမၼ်းယူႇၶႃႈ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸၢႆးၸိူဝ်းမၼ်း ၸင်ႇလၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ ႁဝ်းမီးလွၵ်းလၢႆး တွၼ်ႈတႃႇတေယူတ်းယႃမၼ်းယူႇၶႃႈၼႃႈ။ ႁိူဝ်ႈ မႂ်းတေယူတ်းယႃၼၼ်ႉမႃး။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸၢႆးၸိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈၼင်ႈလူင်းႁိမ်းမႃၼၼ်ႉသေ လၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်ၼႃႈ၊ မီးသင်ၵေႃႈ လၢတ်ႈႁဝ်းမႃးလႆႈယူႇ။ ႁဝ်းတေၸွႆႈထႅမ်သူၵူၺ်း။ ၸႂ်ႈတႄႉႁႃႉ သူတေၸွႆႈထႅမ်ႁဝ်း။ ၸႂ်ႈဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇပႅတ်ႉလႅၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ ပေႃႈလုင်းၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ဢႃႈ ဢၢႆႈၼႆႉ ယွင်ႇယဝ်ႉၼႆမႃး၊ မၼ်းႁိုဝ်မႃးလၢတ်ႈတူဝ်မႃၸိူင်ႉၼႆၼၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ ပီႈဢၢႆႈမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈမေႃးလူင်းၶဝ်ႈမႃး။ တႄႇမၼ်းၵေႃႈ ထၢင်ႇဝႃႈ မေႃယႃၵေႃႉၼႆႉ တေမႃးယွင်ႇလႅၼ်ဢဝ်ငိုၼ်းၼွင်ႉသၢဝ်ၵဝ်ၼႆၼႃႇ။ တီႈတႄႉမၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်မေႃယႃယွင်ႇလူင်ၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်းလူင် မႂ်းၵေႃႈ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ ၼွင်ႉယိင်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈ ဢိုတ်းသူပ်းပီႈႁဝ်းဝႆႉ၊ ၶဝ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇတႄႉၶႃႈဢေႃႈၼႃႇ၊ ႁဝ်းႁၼ်မႃးတႂ်ႈၼႃႈတႂ်ႈတႃယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ မႃၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈတီႈၸၢႆးၸိူဝ်းမၼ်းဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၸၢႆးၼုမ်ႇဢွၼ်ႇ ပွင်ႇၸႂ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၵဝ်လၢတ်ႈဢဝ်တႄႉလူင်ၼႆႉ၊ ၵူတ်ႉၸႂ်ၶႃႈဢေႃႈ။ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈတီႈမႃၼၼ်ႉဝႃႈ ၵႆႉလွင်ႈသူဝူၼ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းႁူႉမူတ်းယဝ်ႉဝႃႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်မေႃယႃသတ်းတူဝ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉဢွၼ်ႇၵူၺ်း၊ သမ်ႉဝႃႈႁဝ်းလၢတ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ယုမ်ႇႁဝ်းယဝ်ႉမႃး။ မႃၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇၶိုၼ်းဝႃႈ ယႃႇပေမႆႈၸႂ်၊ ယွၼ်းႁႂ်ႈသူၸွႆႈၵူၺ်းယဝ်ႉ၊ ဢၼ်ၵိုတ်းလိူဝ်ၼၼ်ႉ ဝႆႉပၼ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းႁဝ်းၵူၺ်းလႃႈ။